Hang. Roti dan mak. Mau ko, Nana. Hang di. Pintar. Hang, hang. Cukup. Enggak, enggak. Pintar. Siapa? Jagoan dong kah? Pintar. Ini terus junjung tuh. Pintar, Nana. Bilang, "Nana, sayang." Tekun juga. Taring ko, hia macam aku doang, aku bilang. Itu dia. Pintar. Toko. Hang di, hang, ngambil pula hang, toko ge? Enggak. Enggak. Mulut katanya betis yang menenda. Tapi tanggul sukun. Barisan dia. Iya. Abang itu, abang. Entah kau baik. Masa baik pergi. Apa dia tanya? Hai. Entah kau baik. Itu kau tinggal. Itu kau tinggal.